Сӧмын некымын лун колис, мед сетны гӧлӧс «Лӧсьыд гӧгӧртас» проект серти. Олысьяс гӧлӧсуйтӧны республика пасьтала. Усинскын, со шуам, куим ин петкӧдлӧма йӧзӧн бӧрйӧм улӧ: кык памятник да дзоньвидзалун туй. Стӧчмӧдас Анастасия Михайлова. Усвавом сиктын «Воин с венком» памятник дор вӧзйӧны гӧлӧсуйтӧм вылӧ коймӧд во. Проектын пасйӧма кыдзи Победа парк. Дерт, паркӧн тайӧс он шу. Но сиктын тайӧ дзик ӧти ин, кӧні йӧзыс вермасны гуляйтны да шойччыны. Та вӧсна администрация вӧзйис сійӧс гӧлӧсуйтӧм вылӧ. В 2025 году мы отметим... 25-ӧд воын ми пасъям Победалы 80 во тырӧм. И тӧдчана, медым юбилей кежлӧ памятник дорсӧ лӧсьӧдасны. Победалӧн парк — сиктсаяслӧн подвиг йылысь нэмъяс кежлӧ казьтылан места. Усинскын медводдза стрӧитчысьяслы памятник — память на йылысь, кодъяс лэптісны кар кӧдзыдъяс дырйи да туй абутӧм вылӧ видзӧдтӧг. 10 воӧн памятник важмис, кутіс киссьыны, мисьтӧммис. Проект серти таті шыльӧдасны, мольӧдасны, сувтӧдасны югзьӧдан бияс, лабичьяс да урнаяс. Сквер первостроителям. Медводдза стрӧительяслӧн сквер дорын радейтӧны шойччыны йӧз. Реконструкция план серти дзикӧдз выльмӧдасны и сквер, и памятниксӧ, вольсаласны гранит плитаяс. А тайӧ дзоньвидзалун ордым. Гӧлӧсуйтӧм серти лидер, сы вӧсна сетісны гӧлӧсъяс 98%. Объект панлісны 2013-ӧд воын на. Кузьтаыс 4 километр сайӧ, но лӧсьӧдӧма куш джынсӧ. Медводз сувтӧдасны югзьӧдан бияс, шыльӧдасны пода туйяс. Тропа здоровья, конечно, прежде всего. Дзоньвидзалун ордым, дерт, йӧзыс радейтӧны. Ӧд сэні вӧр, сӧстӧм сынӧд, миян войвывса природа. Окотапырысь волӧны и семьяясӧн, котралӧны спортсменъяс. Казьтыштам, объект вӧсна гӧлӧс вермасны сетны быдӧн 11.gorodsreda.ru сайтын май 31-ӧд лунӧдз. Бӧрйӧны регион, овмӧдчанін да территория, кодӧс лӧсьӧдасны локтан воын. Анастасия Михайлова, Ксения Наговонская, «Юрган» телеканал.